Tama shapariang sapikrong ki kino kon cha nolin si. Kau mose saram. Mine tungtung he. Alan la tuching le min saram he. To he. Shaparin he. Ang kum salolin to he. Kino me sapikrong pam ki kawe sa nolin wan tu tu pa ka dun. Itu da petrol la da ingwa. Oh, na ti se so no. Family, payar hing, to em he, welcome ka to sa mang hin. To em tung lol sa hining. Sini ki kan sa hang hin he wa, nganu. Hal sa. Me champhu sa hin kani. Champhu sa hin kani, tanam he. Me, an. Oh, ka bipun ke le kun pam ke yung sa non Happy New Year be. Oh, hello. Biki kap si ho. Kau ro barwa. Biki kap si. Chun cha mang. Maka sini ki. He, wadu pi hon chun. Kapum tin ne, las ke ne sang ne. Kau ha, jamo hal sa ro sa mang. Aro, pulung am na te jail ha, Gypsy len tu yaw he. Sisa sit. Jong ke cha. I bol lo. Ha budu in si. Atoi ha wa budu sing le mang. Kya tho. Chaka. Chamina. Ke ka sukine. Hai. Ke homson. Ka stu e. Video na thang oi. Thang oi. Kiam ri. Ten pung ka ten pung he. Sa sa na itu na rang. Ma. Wadu he. Ini sa rang ni. Anu khin pilang tu he. Tangkhul tal. Tangkhul nua, Tangkhul tal. Tangkhul tal. Kasim sai na te. Kasu sai khin de. Mutum mutum he. Mutum mutum hang. Tangkhul tal kasu sai na ka. Tangkhul tal waso. Ni na chi to ma. Ye cha mi. Butal chop chun cha mang. Butal kasu cha mang hin. Upper the river bank. Cutting duck meat. Hong alu ya mong pe. Dunaka, dunaka. Anu te mi de sam sam mi ore no no ha. Di dole. Oro mo pa li mo no do mi. Di sam sam te re na. Sam sam. Mpi tu. Viral sem do mang. Sem sawa viral viral. Na, phun na ka. One, two, three. Woo! Lak chang chak he. Lak chang chak he. Lak chang chak. Hak chang thamin te ni sa Hak chang chak min te ni sa o su soi nui.